Byen bonjou. An kontan rèsèvwè-w anlè chenn An Ékilib. Jòdi-la nou kay fè on méditasyon gidé an kréyòl, ola nou ké pé dépozé tout paké nou ni, tout paké ka ranpli tèt an nou, tout paké nou ka pòté si zépòl an nou, anlè do an nou, tout biten ki ka fè nou santi nou lou. Dépozé tou sa pou on tan. Méditasyon-la pou jòdi-la, ou ké pé fè-y kèlkèswa moman a jouné-la, kouché oubyen sizé. Antouka, chwazi on pozisyon ola ou ka santi kò a-w byen, ou ka santi-w alèz, ou a dou manman. Aprézan ou ni tout dékatman a méditasyon-la, an ka di-w, i ja lè pou nou alé. Pran tan a-w pou ou pé sa enstalé-w byen. É koumansé pran konsyans a jan ou ka rèspiré. Pa fòsé ayen. Pran konsyans a tou sa ki alantou a-w. Nou pé ouvè zyé pou lenstan. Ou pé fèmé zyé a-w si ou vlé, si ou ka santi-w byen. Ou pé pran konsyans a jan ou sizé, kijan kò a-w an kontak avè chèz-la, fotèy-la, kanapé-la, kouch-la. Anfi an mizi ou ka rèspiré, ou ka santi-w dè pli zan pli lou. Konsi ou ka rantré adan kouch-la, konsi ou ka rantré adan kanapé-la, adan chèz-la, adan fotèy-la. Kontinyé rèspiré. Kontinyé lésé-w alé. Ofi an mizi ou ka santi-w léjé. Konsi ou ka floté. Épi, tèlman nou ka santi nou léjé, nou ké pran nou pou on zozyo. Ou ka pran-w pou on zozyo ki bizwen volé, ki bizwen pran altitid. Mé pou sa, ou ka santi fò-w lagé dé twa paké. Pran tan, gadé sé paké-la. Ou kay pran prèmyé paké. On biten ka kèbolizé lèspri a-w, ka anbété-w. Lè ou santi ou ka kenbé on sitiyasyon, ében lagé-y. Lè ou ka lagé prèmyé paké-la, ou ka santi ou pé volé tibwen pli wo, ou pli léjé. Kontinyé rèspiré é détann vou pou pé sa volé pli wo. Pran konsyans, santi jan sa ka fè-w byen. Dépozé paké-lasa, laché-y. Adan péyi an nou, ni on zozyo ki ka pran tan a-y pou i pé plané. An ka palé zòt dè malfini. Ou vwè jan i ka pran tan a-y pou plané, i ka tounen dousman. Pran tan a-w pou lagé paké a-w. Pétèt ou ni on dézyèm paké a lagé. An ka lésé-w jéré konbyen paké ou vlé lagé. Pou ou volé pli wo, toujou pli wo, an sékirité, santi-w léjé. Santi jan sa dous. Santi-w, santi jan ou ka santi-w lib. Jan sa bon. Pran konsyans a tou sa ou ka rèsanti. Pran konsyans é kontinyé rèspiré. Ou pé di-w mèsi pou moman-lasa kè vou chwazi akòdé-w. On ti moman ola ou ka laché. On ti moman ola ou ka santi-w léjé. Pran on gran enspirasyon é souflé tou dousman, lantman, konsi ou té ka jwé avè on flanm bouji. Lè ou ka fè sa, sé konsi ou ka pran sé mo-la, lé mo pozitif, lé santiman kè ou ka santi dè léjèrté, dè libèté, ou ka vin enskri yo an kò a-w. Nou ka rèpran sa. On gran enspirasyon. É jwé avè souf a-w. Souflé tou piti piti. É lè ou ké paré, lè ou ké vlé, ou ké pé désann tou piti piti. Ou ké pé atéri. Lè ou ké paré, ou ké pé ouvè zyé. Ouvè zyé é konsèvé sansasyon a léjèrté, sansasyon a libèté, é tout sansasyon pozitif kè ou rèsanti pandan ti moman-lasa. Mwen an ka bout méditasyon-la, mé vou, ou pé kontinyé. Rété zyé fèmé, rété zyé ouvè. Pou pé sa kontinyé savouré jan sa bon lè ou ka pèmèt vou lagé paké. An ka di zòt mèsi pou rété kouté a zòt. Pa oubliyé patajé, aboné zòt, kopyé lyen-la, voyé-y adan dòt péyi. Voyé-y ba fanmi a zòt. Pétèt yo osi, yo ni dé twa paké a lagé, sa ké fè yo byen. An ka di zòt bénédiksyon, pwotèksyon, é adan on dòt solèy.